Báiyain toiyari ói zagói, Malaysia zaigói, áñci áñci, kúci kúci goríyaré, nasi nasiyaré, soón fúçai fúçaiyaré Malaysia zadde. Endilla azadi gorí Malaysia mone hoó filing loiyó zai no faribó. Onorá but loiyaré zaibolla dassí redi ói zagói, nasi nasi Malaysia zadde. Onorá ekká gorí video asó. Bekkín uçí zagói, bekkín, bekkín, clear. Háñci háñci zaitté, Malaysia háñci háñci, hái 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 zaitté. Puro, puro cem no, mala, puro hañçetta. Hé? Adam mai, adam mai, kila na, puro hañçetta, mala. Ya full speed ot mara no, dego. Endilla speed ot mara, ya dile. Fani barbar ade. Ade, ade. Ede bade, Sadiq. Ete hoódde, aiyó, aiyó, áñci áñci zaidde Malaysia aiyó. Héngote sadde te, onorá yó toiyari ói zagói, añára áñci áñci Malaysia zaidde. Añára yó moijjúm, aró moribólla toiyari ói zagói. Ekkán hotá jiníc onoráre cúndor gorí explain gorí aññí, onorá añár hotágin díyan gorí fúno. Uggúa maincóre súri mari maille toó kúni goijjé, thík asé. Te ete edúggu manúic loi zaiyaré buçot moredde, híin ki kúni gorédde noó né ki ete? Yían ekká gorí juab añáre comment box ot di aiccó. Ek gal dari loi ete elan zibá diyé, áñci áñci Malaysia zair hoóri ri. Elan zudi ekkebaré beyan hoilé fanit fori mori zaibói de, ite nozané. Toó ete hoódde, aiyó hoóde Malaysia zaigói. Keén Malaysia zaito? Edúggu manúic híin ki moredde náki mari féledde? Uggúa báfiyaré soósa onorá, hon zagar madé manúic bicí moijjé? Aññí zeitotúk buzí, fanir madé manúic bicí moijjé. Ziín néki bidecót zar, héçe manúic bicí moijjé. Arkanor madé dó manúic cídun nómore fálla. Óitoba aññí náki nozaní dé hoó zaní. Tuñí sinta gorí soósai. Dalal maní ki zanoné? Beman. Ete thikka matát kella diyé dé. Ete dalal. Dalal maní beman. Beman maní matát má thikka diya noforibó. Ete hudúggun manúic zudi atikká kissú óile, yar age hozom maijjé hone óibo ete. Yían toó hoi nofaram. Kintu manúiccún zudi kissú hotara óile, ete Allaré juab ki dibou de? Itattú Allaré juab dibar asé. Náki hé nassú mori giyói de, Alla mui hoi nofaram en kobou de? Noó, híin héte loi zaiyaré mare fánabou de. Ar hudún maredde mare, ar hudúnor dawot dedde, aiyó báiyain, añára áñci áñci zaidde. Mori bade yó áñci áñci. Ar hudúnor dawot doódde néki tuñí? Dalali gorá félai di félo báiyain. Onorá mul góthona fura community re zudi gom goittó mone hoó de tákile, fottí ekzonottú bála óo foribó. Hórafi goijjé de híin félai di félo. Muúmikká dassé gom óibolla kucíc goró. Onorá kemp buzó. Eçé kempór mazé ziín néki fítana ókkol solér. Sirif mul haronán huntú aiyédde, fítana iín huntú uçí aiyédde, yían gán ekká gorí sinta goró ná tuñí. Cúde idún kalla fítana, idún kalla fítana, añára kome kome kalla gussó hána háni. Góthonagin huntú aiyédde ekká gorí báfi soóne onorá. Risác gorí saiyó na, añárar ki aga hóraf óiye dé, náki guijja hóraf óiye dé, yían gán ekká gorí báfiyaré saiyó na. Saiyó na, honó uggúa maincóttu fusár loi saiyó na, Malaysia zaiba né? Ólla Malaysia kella, mottú fua uggúa asé, íba dóilla aitó somot dé, noó, ar uggúa fua di feçá bolla redi gorí raikké dé. Honíkkattú fusár loiyó na, Malaysia zaiba né? Honíkka nozabóu héen kobou dé. Kintu edún manúic zadde híin huntú zar? Híin ki ar zat zadde? Híin añárar community ttú zadde noó néki? Híin añárar community ye fathadde noó néki? Eçé ki Mog Borma aiyaré híin tarare Malaysia loi zadde? Malaysia ttú manúic aiyaré Malaysia loi zadde? Noó. Añára ziín néki bottoman así, híin tibúdottú Malaysia foóñsadde onorá sinta gorí soó. Ei dalal íinoré zennán loppo, yían mazé zudi maroódde tákile guná noóibou. Dóriyaré córkaróre di félo. Dalalor zoriya idúggún añárar bútore fózza fózzat beggún aiyédde. Ek mac dui mac kempór mazé sur goríbo, dana háibo, wan es beçot maribo, iñkká maribo. Héen goitté goitté lasór mazé ar dassé rasta nofá de, híin dassé Malaysia zargói de. Beggún bondó gorá foribó. Onoráttu fottí ekkán jinícor uzu díyan diya foribó. Manúic ókkol huntú hóraf aiyédde, yían dassé cúndor gorí buzá foribó ar maincóre yó boyan diya foribó. Maincór hoijja fózzat huntú aiyédde hénnan. Yían zudi nóbuzóde tákile tuñí maincóre boyan ki goríba? Maincóre bála gan ki diba? Tuñí uggúa risác gorí soó sai. Uggúa manúic óitoba aññí foijjonto hóraf ói zai gét fari. Óitoba aññí zudi honókkán W hána dóijji, nicá hána dóijji, zuwa kéla dóijji, óitoba hínti hínti aste aste aññí hóraf ói zai gét fari. Aññí hóraf óiyi mani añár femili dóngco. Ar goríbolla kissú fonna faile aññí yáttu ar boro boro hosúri ókkol goitté nobáfiyum komiunitir bútore. Agottú onoráttu añár súñço súñço jiníc, añáre zudi gom goittó mone hoódde tákile onoráttu agottú añár súñço súñço jiníc kissú bondó gorá foribóu. Cúde tuñí zudi hoó, eénkalla hóraf óigiyoi, tuñí eénkalla hóraf óigiyoi. Kintu zeéñtte néki aññí hóraf ói aiyír, héeñtte tuñí añáre núrukó. E foijjonto hóraf óigiyoi gorí ar keéngorí rukífa? Yían añár mon amottú fíri aibóu néki? Fíri aiteyó cómot lagibóu. Kintu tuñí zudi aññí hórafi gorídde, hé cómot zudi rukí aitá, azi aññí eddúr hóraf nóoitam. Ekkán kaháni hoóiye né onoráre, uggúa buijjá dadattú asé tinnúa fua accíl. Tinnúa fuain híinoré ebbunda ebbunda haim diyé. Dada wáiye hoódde haimín ekkán báñgo sai, fuaingíne bicí kucíc gorí saiyé, haimín báñgi nófare. Haimín lofélaiyé, loféli baade ezzonoré ekkán ekkán haim diyé. Ekkán báñgo sai héen gorí ar zargán te dassé moçor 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 báñgi félaiyé. Buijjé dada wáiye hítunór mazé utarár hoódde, ó futáin ekkán ki buzó tuáñra? Tuáñra tinnúa fua asó, tinízon zudi zumúrot tákile tuáñrár honíkka báñgi nófaribóu. Zuccí tuáñra zudi síra síra óigiyoi goidé tákile ekkón zendilla gorí haim báñgo, héndilla gorí báñgi félaibóu. Ekkón añárár komiuniti cíñçi zargói, añáráttu maincór muúntu zaite dhor lage. Kiyólla? Eká óigiyoi goidé, ekzon gaga óigiyoi goidé hétolla. Añára zudi beggúlun ek zumúre tákile, añárár uzu honíkka thulki marar hotá bad di félo, sokóre lal gorí dó, saái nofaribóu añára Ruáingar uore. Óntoile tuñíyo sinta gorí soó. Hás gorí onorá maáin nogoríba, aijja sáñs sónaka di. Sónaka di de yián forman goijjé de, añárar dassé Bormár ekkán solasol, ekkán háñzoni jiníc, ammá dami jiníc óilde sónaka. Yián onorá maáin nogoríba. Ar dassé añár Feisbuk peicwá fólo goríba, one notun óiye de tákile. Vídiyo gín hámaka cíyar diba. Óitoba tuñí faida nofaileyó, ar uggúa maincé hámaka faida fabou. Añár vídiyor mazé 10 házar, 20 házar bíyus aiyé. Híntu zudi fañs zone buzíle, añár monnán bicí kúci óibou. Fañssúa manúic íine buzíle ar fañssúa maincóre dassé ítara hoibóu, hoilé 10 zon manúic gom óibou. Ar 10 zon híine hoité hoité dassé asté asté komiuniti dassé ki ói zaibou goi? Alhámdulílla, gom ói zaibou goi. Ekkón zitúttuk buzí, alhámdulílla, komiuniti dassé kissú buzí aiccé. Onoráyo dekór. Yar age añára bála bála taalim nófai. One hoónon tóile añára bála bála taalim faiyí né? Taalim nófai. Súñço hále Bangladecór mazé aigiyói goi. Honó kissú bála taalim nófai. Cúde taalim faiyé mosjidot mazé, mosjidot mazé assé ziín néki Allar Rosúlor taalim ókkol hoó, híin alhámdulílla faiyé. Ar ziín néki nóleis ókkol, buddí ókkol, hondilla goillé dec hondilla óibo dé, hondilla goillé nizor zatolla fáida óibo dé, hé taalim de assé añára nófai. Alhámdulílla, bóut buzónot aiccé, onorá aró de assé buzónot abólla cesta goró. Alla dassé añáráre eddin endilla zagat matíya garabó, óitoba honó koum dassé héndilla zagat tíyai nofaré. Hás gorí fura komiunitilla aññí dua gorí, ar añálla ekká gorí hámaka dua goríba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.